अरे भाई। और हमको ज्यादा क्यों है, किल्ले देखणा रे? देख लियो ले, वा भी कोए बात नहीं। इब कड़े किल्ले रह रे हैं, इब तो छात पे पालक लाओ। हाँ, कड़े किल्ले रह रे हैं भाई। रमेशे भाई, तू भी ब्याह करवा ले, मुँह दिखाई के 500 रुपये मेरे तो रा लिए हैं। हाँ, मौज सै। अच्छा, मेरे भी करवा दे फिर। हाँ ना, नू है तेरे तो सहे, वो है मैं तो सबका सीरो है। एक जाट ने किसे बाणिये में बाजरा धर दिया के भाई मेरे जरूरत होगी, उस टाइम ले ल्यूंगा। इब वो जरूरत होई, साल से भी न्या में लेण लाग्या, वो बाणिया न्यू बोल्या, जे भाई मैं तो ल्यूंगा मूधे पालड़े। बोल्या, मूधे पालड़े लाग तेरे, लिया तो तेरे सीधे था, बेशक ले राख्या हो, इब तो मूधे पालड़े तुलेगा। आपस में विवाद होग्या के दूसरा बाणिया बुला लिया, दूसरा बाणिया बुला के, तू फैसला कर दे भाई। यो नू कहे सीधे पालड़े की, मैं कहूँ मूधे पालड़े की। न्यू बोल्या, भाई तेरा सीधा नी, इसका मूधा नी, खड़े पालड़े तोल द्यो। हाँ तो भाई रमेशे, खड़े पालड़े तुलण दे। हाँ। न्यू है, अर भाई ना तो पीछे मेरे तीन दिए हैं, मेरे तीन तो इसे दे दिए, नीचे पीपल में पाणी घाल दिए। हाँ, यहाँ आ लिए हैं पीछे। हाँ, देख लिए कद ले होगा। अरे वो ब्याह के में अच्छी बात नहीं होंदी। एक भाई का मोटा दिमाग था, एक स्याणा था, स्याणे का ब्याह था, अर वो मोटे दिमाग आला उसका बाबू के बुरा किसी बात पूछ ले, उसका बाबू कोनी गा रा, ये तो समझा के उत्तर देवे है। ओ गए उसने ब्याहण, छोरी वा मांग भर री थी। न्यू बोल्या, "देख बाबू, इसके तो चोट लाग री है नी।" न्यू बोल्या, "चोट कोनी लाग री बेटा।" न्यू बोल्या, "और?" बोल्या, "या मांग भर री है।" बोल्या, "इसका के मतबल होया बाबू?" बोल्या, "अरे, इसका मतबल ये होया कि इस प्लाट की रजिस्ट्री हो चुकी है।" फिर वे कुआरी छोरी थी, गेल पढ़ण आली, वे बैठी थी। न्यू बोल्या, "अर ये कोन ला री?" न्यू बोल्या, "अरे बेटे, ये प्लाट अभी खाली है, जल्द रजिस्ट्री हो जाएगी।" फिर वो जो सा भाई का ब्याह था, उस कानी याद करके न्यू बोल्या, "यो आपणे आला कोन ला रया?" न्यू बोल्या, "बेटे, ये गोचर भूमि है, इसकी कभी रजिस्ट्री नहीं होती।" फेर वा बैठाण लाग गे उसने गाड़ी में, वा छोरी तो रोण लागी। ओ छोरा बोल्या, "आ बाबू।" न्यू बोल्या, "के?" बोल्या, "या रोवै, यो भाई कोन रोन्दा आपणे आला?" न्यू बोल्या, "या आज आज रो लेगी, भाई सारी उम्र रोवैगा।" तो देख लिए बर में से कदी वो मुंडासा मार रया हांड, छालणा बांधे पाओ फेर मनै कदे। म्हारे एक बाल्मीकि भाई था महाबीर, महाबीर नाम, अच्छा बिट्टी जो भागलपुरी खंडका बांध्या करदा, सुथरी धोती, अर बोथे का देखा जी भाई, इतने इतने फुंदे छोड़ लेंदा। आठ हो गए बालक। डट जे भाई, डट जे, तू ला ले छाती कै, वो तेरी चोटी ले रहया है। भागलपुरी अच्छा खंडका, बोथे के भी के बरा इतने इतने फुंदे छोड़ के चाल्या, आठ हो गए बालक, एक दिन लांडी ही बोथी बांध रहया। अर वो गेला गेला क्यों, चा गेला ब्रेड लिया करै हैं, चै समोसे। वो गेला गेला पांच-चार बालक, अर एक जणा बोल्या, "आ रे महाबीर, वे फुंदे कड़े गए?" बोल्या, "काका लंगाड़ा चाट गया।" तो न्यू।